Alfredo Nicola, dit anche, come stranòm, Alfredino. Alfredo Nicola a l'é stàit definì da Nino Costa come ël poeta dël bel deuit sitadin, na definission sicurament limitativa. Nà a Turin ël 5 ëd mars dël 1902, a l'é un-a dle personalità artisticament pì complesse e pì complete dël Neuvsent piemontèis, poeta, musicista e pitor, che a esprim l'esigensa tridimensional ëd sò spìrit. Fondator e diretor dla Colan-a Musical dij Brandé e dla arvista piemontèisa Musicalbrandé, a l'ha publicà diversi volum ëd poesìa: Penombre, 1929, Primavera, 1933, Nìvole, 1951, Spers, 1969, Arcordanse, 1970, Samada, 1982, Stòrie dle valade ëd Lans, 1970. Sentoma da soa vos la poesìa Cesiòta. As prega così bin an sa cesiòta, tuta silensi e pas, tuta armonìa. L'é vera ch'a fa frèid come 'n na cròta e a-i é na tèila 'd ragn për ògni grija, ma cola Madonin-a paisanòta, l'é-lo nen pien-a 'd grassia e 'd poesìa? E col ceirin che për resté visch a lòta a specia nen nòstr'ànima passìa? Ma an sl'ambrunì, quand i é col sofe pase ch'a vanta al cheur come l'arciam 'd na rima, quand j'ombre pì lontan-e a calo adase, un-a për vòlta, giù da sima a sima, quatand a pòch a pòch ij frasso e ij pin, an sa cesiòta, come as prega bin.